Lah tibo anggota? Alun lai, Mak. Awak lah jak tadi nunggu, Mak. Disiplin, disiplin, disiplin. Ha, itu mah. Itu keceknyo agak capek se tibo bisuak keceknyo, Mak. Ko inyo pulo nan lambek. Jam 5 ambo suruah datang tadi kan? Iyo. Jam 5 parak siang. Awak satangah ampek tibo, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jam bara hari? Antaan anak tadi sekolah. Kama anak? Sekolah anak? Sekolah. Tapi anak kaciak tu, sekolah lo. Lah SD sekolah, Mak. SD? Ha, 2 tahun umua lah sekolah SD. Ma yang lain, Mak? Tapi patang lah bajanji ya, jam 5 parak siang. Lah duduak se kami dari tadi pagi, duo-duo sini. Tu a judul pilem awak ni ko? Judulnya Suamiku Menikahi Istrinya dan Istrinya Selingkuh Dengan Anaknya, Anak Kandung Tirinya, Merah Bapaknya. Panjang judul, eh? Ka buek filem ndak, kan? Iyo. Tu sia-sia main ko dah? Main Godok. Tu? Yo si Rio. Sia padusi surang lai ko tu. Tapi lah rapek patang, sia? Ulpi. Oh iyo, si Ulpi ya. Batigo sajo? Sapanjang tu judul, Mak, batigo sajo pamerannyo? Ya, dek kan beko ka dibagi-bagi. Untuk filem Cindaku Dalam Hantu, so ndak bisa Godok kan masuak ni. Ndak disiplin. Bia japuik se Godok, Mak. Ah, japuik se lah ya. Mungkin agak lamo, eh. Hari lah jam bara ko lah. Mak. Godok, ado lo bajapuik. Lah jam bara hari ko ah? Tapi ojek, ha. Ndak ado ojek. Di ma nunggu ojek tadi? Di rumah nunggu ojek, sadang lalok. Ko mode. Ko baru filem tok Solok. Yo baru sakali ko nan talambek tu, eh. Bisuak ndak ado carito lai. Awak banyak ka buek filem, banyak. Tu a judul kini nan dibuek ni ko? Kini ko adolah istri yang diselingkuhi oleh suami sendiri, tetapi tidak tertata oleh hati yang tidak bisa berbisa. Perasaan ndak itu tadi. Iko cabang dari judul yang tadi. Jadi, ciek filem tu duo judul. Ko judul yang kaduo. Jadi, abih ko? Nah, abihnyo lah. Danga dek lu. Kito buliah mulai bedah naskah lai ko. Ndak makan awak cek lu? Ah, makan se lah naskah, wah. Sajak pagi urang manunggu, makan pangana. Mako jan talambek. Talambek. Nah. Upi mah, ya. Jadi talambek ya, Mak? Ndak baa. Tu biaso. Ni manga sampai talambek tu? Mandi satangah jam, Mak. Mamiliah baju satangah jam. Lakek baju amuah lo satangah jam, bapadak 2 jam, Mak. Ndak baa. Tu biaso. Pokoknyo Upi, satiok apak mambuek filem, ambo mambuek filem ya. Ah, tu sato taruih ya. Tapi nyo kan talambek. Itu demi akting wak rancak tu, Bang. Iya, untuk totalitas filem awak. Itu biaso. Ya. Kan talambek lo. Den talambek Apak berang. Inyo disiplin di segi keaktoran. Awak sudahlah talambek, naskah ndak ado nan apa ciek juo. Pangana makan ka makan sajo. Inyo baa, baru tibo ado nyo mintak makan kan ndak kan? Pak. Kini manuruik se lah, manuruik se lah. Awak mulai bedah naskah lah ya. Jadi judul filem nan ka wak buek, nah. Ya. Iya, Pak. Cinta yang tidak diselingkuhi oleh suaminya, tetapi istrinya setuju untuk menikahi suaminya. Dan anaknya tidak akan bermenantu karena anaknya belum punya cucu. Tadi ndak itu judul tadi dah. Iko cabang katigo dari judul yang tadi. Nan tadi cabang kaduo, Mak. Ya. Nah. Jadi, den suami ko. Suami Upi. Suami Upi ko. Jan arok lo. Jadi beko si Godok, ambo baco naskah lu deh. Pagi itu Godok berlari di tepi sawah. Dan sawah itu sendiri ditanami oleh Nyonya Mian namanya. Kemudian, ketika sawah ditanami oleh Nyonya Mian, 4 bulan setelah itu dia menyabit. Godok menangis dan meminta bini kepada mamanya Godok. Rio marah. "Godok, kenapa kamu berbini? Ya, kenapa kamu berbini, Godok?" Dan itu disetujui oleh Ulpi. Karena Ulpi adalah istri daripada Rio dan tidak mau diselingkuhi oleh Godok. Rio menangis sendiri di jendela. Kemudian datang istrinya Ulpi, mengatakan bahwa sesungguhnya anaknya laki-laki. Kata istrinya, "Bisakah anaknya yang laki-laki itu dirubah jadi perempuan?" Tetapi dia menolak jadi waria. Nah, saat itu datanglah petir. Nah, datang petir, kemudian di naskah selanjutnya, datang petir, si Rio kehujanan pada waktu itu. Maka dia mandi hujan-hujan dan pergi ke laut. Hanyutlah Rio. Nah, itu kisah akhir daripada waktu itu. Tu tadi ado awak mambao onda tadi. Mambao onda? Mambao onda gonceng tigo. Eh, mambao onda. Caliak dulu deh. Mambao onda. Becak, becak tarik tiga. Oh, becak tadi. Becak tarik tiga. Kemudian nanti dientak oleh kereta api. Nanti adegannyo. Oh. Tu di scene yang ke-218, Dik, tu. Tu pas awak tatawa, ko di ma? Tertawa ma nyo, tapi nyo Godok yang tertawa. Tu di scene 14 tu nah. Babaliak-baliak apak jadi ya. Tu makonyo pahami capek. Nah, tu a, kalau Godok tertawa tu, datang petir, habis filem. Kan tu. Jadi, ko paniang apak ah, taba bana iko naskah, beko mangalir se di lapangan ya. Mangalir se di lapangan beko, mainkan improv, segala macam. Siapkan alat, awak ka lapangan lai. Ah, deh. Lah, ha, awak lah tibo di lokasi syuting. Dio lah? Lah. Kameramen. Lah. Baterai. Baterai lah. Audio lah ya. Lah, tu. Di siko, istri Rio perempuan. Tu lah jaleh perempuan istrinyo nyo. Ya, tentu awak mangacu ka naskah. Oh, iyo, iyo. Nah, beko bantah pulo, beko kecek lo istri Rio ko laki-laki kan. Godok menangis dan ditertawai oleh Rio. Nah, itu adegan. Lah, mulai. Deh. Tunggu dulu, Pak. Tapi adegan tapi sawah tadi di naskah. Ndak, kito situasi. Situasinyo bantuak itu. Nah, walaupun di naskah sawah, anggap ko sawah, bayangkan sawah. Nah. Jadi awak tertawa, eh? Tertawa dan Godok menangis. Oh, iya. Upi manga? Upi mencelik saja. Oh, mancaliak. Celik, iya. Celikkan mereka tertawa dalam keadaan bingung. Ah, gitu, bingung-bingung gitu ya. Sip. Manga kalian baduo ko? Hah? A lai, Dio? Sadang mamasang baterai ko, Pak. Eh, buruak barangin. Ah, kameramen tu. Alah, Pak. Wajah Godok lebih tidak beringas, ya, menangis tapi beringas. Nangis beringas. Nah, ini beringas. Kemudian linglung, istri Rio linglung. Tetap dia perempuan ya, istri Rio tetap perempuan, tapi linglung. Dan Rio itu tertawa. Tertawa. Kamera roll, action. Lah. Action. Cut, bungkus. Ah, a nan ka bungkus, scene satu baru, bungkus kali. Ko lah rancak ko ah. Iyo lah rancak ko, taba lai ko naskah ko. Wak alun galak dah. Ah, baru itu ngamangai mako dah. Selesai mana scene satu dulu lah. Kemudian selanjutnya, scene selanjutnya, scene 18. Nah, jadi Rio sebagai suami berkata kepada istrinya, improvisasi ya. Ya, improv, ya. Kemudian dijawab oleh istrinya, improv juga. Improv. Kamera, roll, action. Action. Berarti awak dialog siko ya? Dialog kan? Ndak dialog lo, mangecek. Ya. Batanyo juo lai. Kamera roll. Jadi, awak ba, awak, iko jatah si Rio. Diam wak niang se. Ah, ya. Godok melihat terpana. Sebentar, suara mobil. Bentar ya. Suara mobil ya, bentar ya. Oke, kameramen. Roll, siap. Ndak ka ambo, kamari. Kamera roll. Action. Pakai galak lu, ndak? Tadi kan ado galak scene pertamo? Ndak ado galak, langsung dialog. Kamera, action. Roll. Action. Aku terpana. Aku Ya, terus. Aku terpana. Terpana. Ya, awak. Mantap. Nah, bungkus. Bungkus. Ya, awak alun dialog dah. Ah, itu yang improv. Itu dalam bermain film itu namanya improvisasi. Nah. Scene selanjutnya, Rido naik ke atas. Ke atas besi. Kemudian Rio dan istrinya berkata berdua. Nah, berkata berdua. Oh, itu dialog ya? Iya, dialog. Dialog, berdua. Oh, iya, iya. Yang Rido naik ke atas. Rio berkata di dalam hatinya. Dan istrinya menjawab juga dalam hatinya. Kemudian Godok memandang dengan dialog. Sebentar, memandang, Pak. Dengan dialog. Ha? Sebentar, Pak. Dalam hati, ndak ado dialog dah. Ko naskah. Naskah ndak bisa dibantah, ya. Di siko Rio paling banyak dialog di siko. Cuma kan dalam hati. Iya, dalam hati. Ah, sudah. Hujan hari lai lah. Dah. Hujan lah. Lah, Mak. Siap, ya. Kamera roll. Hey! Kenapa mereka tidak mengecek, ya? Padahal mereka berdua. Istrinya cantik pula. Cut. Baik, para aktor yang berbahagia. Film kita sudah selesai. Ya, aktingnya bagus dan kameramen bagus. Dan tunggu saja tayangnya di TV nasional. Awak alun ngecek dah, dalam filem tu. Aku tagak-tagak se tadi ni, mancaliak se tadi basuruah. Ndak ado mangecek lah. Tapi di dalam hati basuruah tadi. Awak filem ko berdasarkan naskah atau awak buek surang? Kemudian, filem lah salasai, bungkus. Ya, tapuak tangan ka lah? Batapuak e tangan dia. Nah, kini awak baliak ka markas. Alhamdulillah, siap juo filem jadinyo. Iyo, Pak. Waalaikumsalam. Thank you. Jadi, alhamdulillah, awak dapek telepon dari pusat, ya, dari Perfilman Aircraft Dunia Association Ya, ya, ya. Indonesia, ya. Baso filem awak ko batal. Hah? Batal? Batal. Suamiku mencintai istrinya, dan hatinya ternoda kepada mantan suaminya istrinya. Panjang judul e. Nah. Filem ado di situ, ya. Ya. Kau nak ada? Kan. Ah, judul filem ni kah? Suamiku menikahiku. Istriku. Bajudul habis e. Beko Godok masuak rumah. Godok beko masuak. Awak pi, Mak, cari. Awak bahas dulu. Awak cari dulu. Tapi raso ndak nan itu judul tang, Mak. Yang patang tu hati yang tersakiti oleh selingkuhan anaknya. Tu ndak jadi, sebab ko naskah tu ndak duduk. Yang patang tu, ya. Yang tersakiti oleh selingkuhan. Iya, cak yang tanya ayah. Kalau sendiri tanya ayah, cak gitu, ya. Ndak tertimpa apa kan, istrinya tertimpa. Ndak tertimpa gas, Mak. Udah dulu. Nah, konyol. Konyol. Judul sinetron. Timpa meteor. Timpa gas. Alah. Nyo memang ado kelainan. Ndeh. Ah, baru tibo, ah. Sorry lah, lambek yo. Banyak sorry ko se tibo. Capek bana tibo. Berang, Mak. Mak sini masih berang, Mak. Ya, ya. Berang, Mak. Mak elok. Tapi masih boleh. Oh, ndak apa-apa deh. Lambek, Pak. Lah satangah jam. Bawadak muah 2 jam, Mak. Oh. Itu ndak bagus. Tapi nyo talambek. Hah? Nyo talambek. Demi akting ko rancak, Mak. Itu bagus filem awak. Awak. Lapan hari. Mana dapek dah, Mak. Dapek. Iyo. Bisa kamari, Bu. Lapan. Ya. Judul kini ko, awak mulai bedah naskah, ya. Iya. Yaitunya selingkuhan istri dengan suaminya dan tidak direstui oleh mertua dan menantu anaknya. Dan anaknya lari ke rimba. Tadi pindah itu judul. Tadi pindah. Oh, beda. Tadi itu judul. Seperti itu. Dan ketika Rio hanyut di tepi laut, Godok pun tertawa. Hari itu tertawa. Tetapi saat tertawa, datanglah petir. Petir. Dan habis film. Film. Jalan coba kau. Jadi awak tertawa pas bilo kah? Pas awak tertawa. Jadi awak tertawa. Ya? Tertawa aja. Nah, ya. Oke. Dalam film kok mati. Oh, dalam film. Dalam sebenarnya kan mati juga. Ah, betul. Dalam film. Kau dah dia pelampuang tu dah. Ah, iya, iya tu. Lah. Action. Ini kena berang nak pilih nak. Kena galak. Ayo. Nak meyakinkan salah ya lah itu bilang. Cut, bungkus. Yo.